بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай. Тахана 219 аят тӀера дӀадоьшур ду вай Бакъарат сурат чуьра. يسألونك, цара хоьтту хьоьга, عن الخمر, вахочу маларшха а, والميسر, шовкъечу ловзаршха а дерг. قل, ахь ала цаьрга: فيهما إثم كبير, цаьршингахь доккха къа а, ومنافع للناس, нахана пайданаш а ду. وإثمهما أكبر, ткъа цаьршин къа доккхагӀа ду, من نفعهما, цаьршин пайданел а. ويسألونك, цара хоьтту хьоьга, ماذا ينفقون, шаьш ян езаш йолчу харжах дерг, шаьш хӀун харже бохуш, шаьш хӀун дика де бохуш, шаьш хӀун сагӀа ло бохуш. قل, ахь ала цаьрга: العفو, буха диснарг. العفو, буха диснарг ло. كذلك يبين الله لكم الآيات. Иштта кхетайо шуна АллахӀа билгалонаш. Иштта кхетадо шуна АллахӀа аяташ. Иштта билгалдо шуна АллахӀа аяташ. لعلكم تتفكرون. Шуьга ойла яйта. Тафсир. يسألك المسلمون يا محمد. ХӀай Мухьаммад, бусулба наха хоьтту хьоьга, عن حكم تعاطي الخمر, чагӀар лелорах дерг, къаьркъа лелорах дерг, شربا, маларца а, وبيعا, дохкарца а, وشراء, эцарца а. والخمر, хамр аьлчи, оцу юкъайогӀуш ю хьуна, كل مسكر خامر العقل, массо а хьекъал дӀа а лоций дахош йолу хӀума а, وغطاه, иштта хьекъал дӀа а хьулдой и дахош йолу хӀума а, مشروبا كان, молу хӀума хуьлийла и, أو مأكولا, я юу хӀума хуьлийла и. ويسألونك, цара хьоьга хоьтту, عن حكم القمار, марзлуш долчу ловзаршха дерг, шовкъечу ловзаршха дерг, азартный играшха дерг. وهو, и къимар бохург, أخذ المال وإعطاؤه, даьхни схьаэцар, дӀадалар ду, بالمقامرة, шовкъечу ловзарех ловзарца. وهي, ткъа и мукъамара бохург, المغالبات, къийсабаларш ду, التي فيها عوض من الطرفين, шина а агӀоно юкъайиллина хӀума а йолуш. قل لهم, ахь ала цаьрга: في ذلك أضرار, цу балхехь зенаш ду, ومفاسد كثيرة, дукха бохамаш ду, في الدين والدنيا, динна а, дуьненна а, والعقول, хьекъалшна а, والأموال, бахамашна а. وفيهما منافع للناس, ткъа цаьршингахь пайданаш ду нахана, من جهة كسب الأموال, даьхни, хӀума каръярна тӀехь а, وغيرها, иштта кхиберг. وإثمهما أكبر من نفعهما, амма цаьршиннах хуьлуш долу къа доккхагӀа ду цаьршиннах болучу пайданал. إذ يصدان, хӀунда аьлча цара стаг юхаветта, сецаво, вохаво, عن ذكر الله, АллахӀ хьехорха а, وعن الصلاة, ламаз дарха а. ويوقعان العداوة والبغضاء, мостагӀалла а, оьгӀазло а кхуллу цаьршимма, بين الناس, нахана юккъехь. ويتلفان المال, даьхнеш а дой, ويتلفان المال, даьхнеш а хӀаллакдо. وكان هذا تمهيدا, ткъа хӀара аят доссар беш кечам хилла, لتحريمها, и хьарам деш долу аят доссале. يعني, وكان هذا تمهيدا, цаьршингахь пайданаш белахь, цаьршин зенаш даккхий ду бохуш деана долу хӀара аят кечам беш даийтина ду, لتحريمهما, и шиъ и хьарам деш долу аят дуй, и даийтале хьалха, поэтапно. ويسألونك, цара хьоьга хоьтту, عن القدر الذي ينفقونه, шаьш сагӀина бала безачу барамах дерг, من أموالهم, шайн даьхнеш тӀера, تبرعا وصدقة, сагӀина а, дикана а. قل لهم, ахь цаьрга ала: أنفقوا القدر الذي يزيد على حاجتكم, шайна оьшучул а совбаьлла болу барам оцу даьхнех сагӀина дӀало. مثل ذلك البيان الواضح, цу кепара кхета а деш, يبين الله لكم, АллахӀа билгалдоккху шуна, الآيات, шен аяташ а, وأحكام الشريعة, шен шариӀатан хьукманаш а. ХӀунда? لكي تتفكروا, шуьга ойла яйтархьама, فيما ينفعكم, шайна пайде хир долчун, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а. 220-гӀа аят. في الدنيا والآخرة, дуьненан а, эхартан а. ДӀадаханчу аятехь элира цо, لعلكم تتفكرون, шуьга ойла яйта аьлла. Шуьга ойла яйта, في الدنيا والآخرة, дуьненан а, эхартан а, في الدنيا والآخرة, дуьненан а, эхартан а белхаш шуьга ойла яйта. ويسألونك عن اليتامى, цара хоьтту хьоьга боберех дерг. قل, ахь ала, إصلاح لهم خير, царна дика дар дика ду. Царна дика дар дика ду. وإن تخالطوهم, нагахь аша шайн дуург-мерг цхьаьна тогӀахь, яъни цхьана хӀусам чохь бобераш хилча, оцу чохь болчара, Ӏаш болчара и бобериниг аша цхьаьна тогӀахь, وإن تخالطوهم, нагахь аша шайн дуург-мерг цхьаьна тогӀахь, шайниг а, оцу бобериниг а, فإخوانكم, шун вежарий ма бай уьш. والله يعلم المفسد, АллахӀа къастош ву бохам бийриг, من المصلح, дика дечух. ولو شاء الله, АллахӀана лиънехьарий, لأعنتكم, цо хало йийр яра шуна оцу тӀехь. إن الله عزيز حكيم, баккъалла а АллахӀ нуьцкъала, хьикмате а ву. Тафсир. ويسألونك يا محمد, хӀай Мухьаммад, хьоьга хоьтту цара, عن اليتامى, боберех дерг, كيف يتصرفون معهم, цаьрца долу гӀуллакх муха лело деза шаьш бохуш, في معاشهم وأموالهم, цаьрца дахар тӀехь а, церан даьхнех а хьакхалуш долуш тӀехь. قل لهم, ахь цаьрга ала, إصلاحكم لهم خير, аша царна дика дар дика ду. فافعلوا الأنفع لهم دائما, даима а царна сов пайдехь дерг де. وإن تخالطوهم في سائر شؤون المعاش, кхидолу шайн Ӏар-дахарехь лелош долу хӀума аша царний цхьаьна тоьхна леладахь, فهم إخوانكم في الدين, ткъа уьш шун динан вежарий бу. وعلى الأخ, вешина тӀехь декхар ду, أن يرعى مصلحة أخيه, шен вешина маслахьате дерг лардан. والله يعلم, АллахӀана хаьа, المضيع لأموال اليتامى, боберийн даьхни эрна дойуш верг мила ву, من الحريص على إصلاحها, иштта царна маслахьате а, пайде а дерг дан гӀерташ верг мила ву. والله يعلم, АллахӀана хууш ду, المضيع لأموال اليتامى, боберийн даьхни эрна дойуш верг мила ву, من الحريص على إصلاحها, иштта церан даьхнина дикагӀа дерг, пайдехь дерг дан гӀерташ сутара верг мила ву. ولو شاء الله, АллахӀа шена лиънехьарий, لضيق وشق عليكم, шуна хала а дийр дара, даз а дийр дара, بتحريم المخالطة, цхьаьна тогӀар хьарам дарца, шайн долу хӀума цхьаьна тогӀар хьарам дарца. إن الله عزيز في ملكه, АллахӀ нуьцкъала ву шен паччахьаллехь, حكيم, хьикмате а ву, في خلقه, шен кхолларехь а, وتدبيره, шен Ӏуьналдарехь а, وتشريعه, шен хьукманаш дахкийтарехь а. 221-гӀа аят. ولا تنكحوا المشركات, мушрик зударий ма балабе, حتى يؤمن, цара ийман диллалц. ولأمة مؤمنة خير, шеко а йоцуш муъма гӀарбаш гӀоле ю, муъма лай гӀоле ю, من مشركة, мушрик зудчул а, ولو أعجبتكم, шуна и мел хазъеллехь а. ولا تنكحوا المشركين, мушрик божаршка маре а ма ло бусулба зударий, حتى يؤمنوا, цара ийман диллалц. ولعبد مؤمن خير, шеко а йоцуш, Делах тешна волу лай тоьлуш ву, гӀолехь ву, من مشرك, мушрик стагал а, ولو أعجبكم, шуна и хазвеллехь а. أولئك يدعون النار, хӀунда аьлча цара цӀерга кхойкху, والله يدعو إلى الجنة والمغفرة, ткъа АллахӀа ялсамане а, гечдаре а кхойкху. بإذنه, шен пурбанца, ويبين آياته للناس, шен билгалонаш а кхетайо цо нахана, шен аяташ а билгалдо цо нахана, لعلهم يتذكرون, цаьрга дагалацийта, хьехам дӀалацийтархьама. Тафсир. ولا تتزوجوا أيها المسلمون, хӀай бусалба нах, ма балабойла аша, المشركات, мушрик зударий, عابدات الأوثان, жӀарашна Ӏибадат деш болу, حتى يدخلن في الإسلام, уьш ислам дине бахккалц. واعلموا, хаалаш, أن امرأة مملوكة, лай йолуш йолу зуда, لا مال لها, шен долахь бахам боцуш, ولا حسب, цӀе яхана а йоцуш, مؤمنة بالله, АллахӀе ийман диллина йолу, خير, гӀолехь ю шуна, من امرأة مشركة, мушрик зудчул, وإن أعجبتكم المشركة الحرة, лай йоцуш маьрша йолу мушрик зуда шуна хазъеллехь а. ولا تزوجوا نساءكم المؤمنات, шайн муъмин зударий маре ма ло, إماء, уьш лайш белахь, гӀарбаш белахь, أو حرائر, я маьрша зударий белахь, бен дац, маре ма ло, للمشركين, мушрик божаршка, حتى يؤمنوا بالله ورسوله, цара АллахӀе а, цуьнан элчане ийман диллалц. واعلموا, хаалаш, أن عبدا مؤمنا, муъмин лай, бусалба волу лай, مع فقره, оцу шен къоьллица цхьаьна, خير, гӀолехь хилар, дика хилар, туьйлуш хилар, من مشرك, мушрик стагал. وإن أعجبكم المشرك, и мушрик шуна мел хазвеллехь, мел тайнехь. وإن أعجبكم المشرك, и мушрик шуна мел тайнехь, хазвеллехь. أولئك المتصفون بالشرك, ширк деш болу аьлла, шайн куцаш лакхахь дийцина берш, رجالا ونساء, стегарий, иштта зударий, يدعون كل من يعاشرهم, шайца вехаш мел верг, шайх хьакхалуш мел верг, шайца уьйр мел верг цара кхойкху, إلى ما يؤدي به إلى النار, жоьжахате кхачор волчу хӀуманна тӀе, жоьжахате вуьгун долчу хӀуманна тӀе. والله سبحانه يدعو عباده, ткъа сийлахьчу АллахӀа шен лайш кхойкху, إلى دينه الحق, шен бакъ дине, المؤدي بهم إلى الجنة, уьш ялсамане кхачон долу, ومغفرة ذنوبهم, церан къиношна гечдаре уьш кхачон долу, بإذنه, цуьнан пурбанца. ويبين آياته, шен аяташ билгалдо цо, وأحكامه, шен ахкамаш билгалдо цо, للناس, нахана, لكي يتذكروا, и дӀа а лаьцна, فيعتبروا, цаьрга масал эцийта, пайда эцийта, пример эцийта. 222-гӀа аят. ويسألونك عن المحيض, цара хоьтту хьоьга зударий цӀано йохарх дерг. قل, ахь ала, هو أذى, цо бала хьоьгуьйту, قذر, цӀена хӀума дац и, боьхалла ю иза. فاعتزلوا النساء في المحيض, цундела цӀано йоьхначу хенахь зударех кхетарх ларло, зударшца ойхьаза гӀуллакх даийтарх ларло, ولا تقربوهن, герга а ма эха царна, حتى يطهرن, уьш цӀанбаллалц йолчу ханна. فإذا تطهرن, ткъа уьш цӀанбелчи, فأتوهن, тӀаккха кхета шу царех, тӀаккха даийта аша цаьрца шайн ойхьаза гӀуллакх, من حيث أمركم الله, АллахӀа шайга омра ма-дарра. إن الله يحب التوابين, баккъалла а, АллахӀан дукха беза тоба дийраш, ويحب المتطهرين, иштта цунна дукха беза цӀано ларйийраш а. Тафсир. ويسألونك عن الحيض, зударий цӀано йохарх дерг хоьтту цара хьоьга. وهو, и хьайд, الدم الذي يسيل من النساء جبلة, зударий кхоьллинчу хенахь дуьйна дӀа цаьрца долу цӀий эхар ду, في أوقات مخصوصة, шен-шен къастийна йолчу хенашкахь. قل لهم يا محمد, ахь ала цаьрга, хӀай Мухьаммад, هو أذى, бала хьоьгуьйту цо, مستقذر, боьхалла ю иза, يضر من يقربه, улле ваханчунна новкъарло йо цо. فاجتنبوا جماع النساء, цундела зударшца ойхьаза гӀуллакх даийтарх ларло, مدة الحيض, цӀано йоьхна уьш болчу хенахь, حتى ينقطع الدم, оьхучара цӀий церан саццалц. فإذا انقطع الدم, ткъа церан оьхучара цӀий сецчи, واغتسلن, уьш лийча а лийчича, فجامعوهن, тӀаккха ойхьаза гӀуллакх даийта йиш ю шу цаьрца, في الموضع الذي أحله الله لكم, АллахӀа шайна хьанал дина йолчу меттехула. وهو القبل, и АллахӀа хьанал йина йолу меттиг зударий хьалхара бехке меже ю, لا الدبر, тӀехье яц. إن الله يحب عباده المكثرين من الاستغفار والتوبة. Баккъалла АллахӀан дукха беза шен лайшха кест-кеста гечдар доьхуш беш тоба дийраш, алссам гечдар доьхуш беш тоба дийраш, ويحب عباده المتطهرين, иштта цӀанвалар еш болу шен лайш дукха беза цунна. الذين يبتعدون عن الفواحش, ирчу хӀуманех ларлуш болу, гена буьйлуш болу, والأقذار, боьхаллех ларлуш, гена буьйлуш болу. 223-гӀа аят. نساؤكم, шу зударий, حرث لكم, шуна кха ду, فأتوا حرثكم, ткъа оцу шайн кханах кхета, оцу шайн кхаца ойхьаза гӀуллакх даийта, أنى شئتم, шайна лиъначу кепара. وقدموا لأنفسكم, дика Ӏамалш кечъе шайна. واتقوا الله, Аллахах кхера, واعلموا أنكم ملاقوه, шаьш цунна дуьхьал хӀуьттург хилар хаа. وبشر المؤمنين, муъминашка кхаъ баккха. Тафсир. نساؤكم موضع زرع لكم, шу зударий шу ялта дуьйш йолу меттиг ю. تضعون النطفة, шайн оралла аша ютту, في أرحامهن, церан кийрошка. فيخرج منها الأولاد, ткъа царех бераш хуьлу, بمشيئة الله, АллахӀан пурбанца. فجامعوهن, цундела ойхьаза гӀуллакх даийта шайн цаьрца, في محل الجماع فقط, яккъий ойхьаза гӀуллакх даийта магийтина йолчу метте. في محل الجماع فقط, яккъий ойхьаза гӀуллакх даийта бакъо еллачу меттехула. وهو القبل, ойхьаза гӀуллакх даийта бакъо елла йолу меттиг зударий хьалхара бехке меже ю. بأي كيفية شئتم, шайна луучу кепара даийта оцу бехке межен чу гӀуллакх. وقدموا لأنفسكم أعمالا صالحة, шайна дика Ӏамалш кечъе, بمراعاة أوامر الله, АллахӀан амранаш лардарца. وخافوا الله, Аллахах кхера, واعلموا أنكم ملاقوه, шаьш цунна дуьхьал хӀуьттург хилар хаа, للحساب, хьесап дан, يوم القيامة, къематдийнахь. وبشر المؤمنين يا محمد, хӀай Мухьаммад, муъминашка кхаъ баккха, بما يفرحهم, уьш баккхийбийр болуш долу а, ويسرهم, царна хазахетар долу а, من حسن الجزاء في الآخرة, эхартахь хир болу хазачу я дикачу бекхамца. بما يفرحهم ويسرهم, уьш баккхийбен болу а, царна хазахетар болу а, من حسن الجزاء في الآخرة, эхартахь хир болчу хазачу бекхамца. 224-гӀа аят. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Аллахах йинчу чӀагӀоно новкъарло ма йойла шуна, أن تبروا, диканиг да а, وتتقوا, Делах кхоьруш хила а, وتصلحوا بين الناس, нахана юккъехь маслахьат да а. والله سميع عليم. Аллах хезарг, хуург ву. Тафсир. ولا تجعلوا أيها المسلمون حلفكم بالله. ХӀай бусулба нах, шаьш Аллахьаца биъна болуш болу дуй, مانعا لكم, шаьш юхадетта бахьана ма дойла аша, من البر, дика дарха а, وصلة الرحم, гергарло дӀахӀоттарха а, والتقوى, Делах кхерарха а, кхерарна а, والإصلاح بين الناس, нахана юккъе машаре дарна а, маслахьат дарна а. Яъни, айхьа цхьа дика хӀума дийр дац аьлла дуй биъча, оьгӀазваханчехь я кхин хилчахь дуй биъча, айхьа биъна болу дуйне новкъарло ма йойтийла ахь боху, дика хӀума дан. Дика хӀума дарах цуьнга хьо юха ма воьттийтийла ахь. ولا تجعلوا أيها المسلمون حلفكم بالله مانعا لكم. ХӀай бусулба нах, шаьш йина йолу чӀагӀоне шайн новкъарло ма йойтийла аша, من البر, дика да а, وصلة الرحم, гергарло дӀахӀотта а, والتقوى, Делах кхера а, والإصلاح بين الناس, иштта нахана юккъехь а маслахьат, машар барна тӀехь а. بأن تدعوا إلى فعل شيء منها. Шаьш иштта долу цхьа дика хӀума даре кхайкхича, فتحتجوا بأنكم أقسمتم بالله, шаьш Аллахьаца дуй биъна а бохуш, ألا تفعلوه, и ца дан. Шаьш иштта долу дика хӀума даре кхайкхича, шаьш Аллахьах дуй биъна бу, и хӀума ца дан бохуш, иза биъна болчу дуйне шаьш юха ма доьттийтийла аша. بل على الحالف, дуй биъна волчунна тӀехь ду, أن يعدل عن حلفه, ша биъна болу дуй Ӏад а битина, ويفعل أعمال البر, дика Ӏамалш яр, дика гӀуллакхаш дар тӀехь ду цунна, ويكفر عن يمينه, ткъа ша къарбинчу дуйна тӀера каппарат доккхур ду цо, ولا يعتاد ذلك, Ӏадат а лаьцна, и хӀума лело а ца деза, дуй бууш, со дуй биъна ву, дика дан йиш яц шен бохуш. والله سميع لأقوالكم, АллахӀана хезаш ду аша мел олуш дерг, عليم, хууш ву иза, بجميع أحوالكم, шу дерриг хьелаш. 225-гӀа аят. لا يؤاخذكم الله, АллахӀа жоьпе ийзор дац шу, АллахӀа Ӏазап лур дац шуна, باللغو في أيمانكم, аша ларамаза биъна болчу дуйнашна, ца хууш биъна болчу дуйнашна. ولكن يؤاخذكم, амма цо жоьпе ийзор ду шу, цо Ӏазап лур ду шуна, بما كسبت قلوبكم, шу дегнаш динчунна. والله غفور حليم. АллахӀ гечдеш а, кӀеди а, дика а ву. Тафсир. لا يعاقبكم الله, АллахӀ Ӏазап лур дац шуна, بسبب أيمانكم التي تحلفونها بغير قصد, я нигат доцуш, я Ӏалашо а йоцуш, ца хууш, ларамаза аша биъна болчу дуйнашна Ӏазап лур дац шуна АллахӀ. ولكن يعاقبكم, амма АллахӀ шуна Ӏазап лур ду, بما قصدته قلوبكم, шу дегнаш нигат долуш, Ӏалашо а йолуш, ларамаза а доцуш, ца хаарна а доцуш биъна болчу дуйнашна. والله غفور, АллахӀ гечдеш ву, لمن تاب إليه, тоба дина шега вирзинчунна, حليم, дика а ву иза, кӀеда а ву иза, بمن عصاه, шена Ӏеса хиллачуьнца цхьаьна, حيث لم يعاجله بالعقوبة, цунна Ӏазап даларца сихо ца еш. 226-гӀа аят. للذين يؤلون من نسائهم. Шайн зударшца ойхьаза гӀуллакх ца даийта дуй биънарш, تربص أربعة أشهر, биъ баттахь хьоьжуш Ӏан йиш йолуш бу. للذين يؤلون من نسائهم, шайн зударшца, стеган шен зудчуьнца меттахь дохуш долу гӀуллакх ца даийта дуй биънарш, تربص أربعة أشهر, биъ баттахь хьоьжуш Ӏан беза. فإن فاءوا, нагахь церан ойла хийцалахь, فإن فاءوا, нагахь ойла хийца а елла, уьш юхаберзахь, оцу шайн зударшца даийта дезаш долу гӀуллакх доуьйтуш. فإن الله غفور رحيم, ткъа АллахӀ гечдеш, къинхетам беш ву. Тафсир. للذين يحلفون بالله, АллахӀах дуй биъна берш, أن لا يجامعوا نساءهم, шайн зударшца ойхьаза гӀуллакх доуьйтур дац аьлла. انتظار أربعة أشهر, биъ баттахь хьоьжуш Ӏан йиш йолуш бу уьш. Биъ бутт хан ю царна. فإن رجعوا قبل فوات الأشهر الأربعة, нагахь санна и биъ бутт дӀабалале, ойла а хийцаелла, оцу шайн зударшка уьш юхаберзахь, боьрша стаг шен зудчуьнца хила дезаш долу ойхьаза гӀуллакх дуй, иза а доуьйтуш. فإن الله غفور, ткъа баккъалла а АллахӀ гечдеш ву, لما وقع منهم من الحلف, цаьргара лелла долу дуй баарна. بسبب رجوعهم, уьш юхабовлар бахьана долуш, юхаберзар бахьана долуш, церан ойла хийцаялар бахьана долуш. رحيم بهم, иза къинхетаме ву цаьрца. 227-гӀа аят. وإن عزموا الطلاق, амма нагахь цара бита сацам бахь, فإن الله سميع عليم, ткъа АллахӀ хезаш, хууш ву. Тафсир. وإن عقدوا عزمهم, амма нагахь цара сацам бахь على الطلاق, зуда йита, باستمرارهم في اليمين, дуйна тӀехь чекхваларца, وترك الجماع, зудчуьнца ойхьаза гӀуллакх ца даийтарна тӀехь чекхваларца, فإن الله سميع لأقوالهم, АллахӀ цара аьлларш хезаш ву, عليم بمقاصدهم, церан дагахь дерш хууш ву, وسيجازيهم على ذلك, цунна дуьхьал царна бекхам бийр болуш ву. 228-гӀа аят. والمطلقات, битина болу зударий, يتربصن بأنفسهن, хьоьжуш Ӏан декхар бу, битина болу зударий хьоьжуш Ӏан декхар ду, ثلاثة قروء, кхузза цӀано йохаран мур тӀехбаллалц. ولا يحل لهن, магийна а дац царна, أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن, шайн кийрошкахь АллахӀа кхоьллинарг хьулдан а, къайладахьа а. إن كن يؤمن, нагахь уьш тешна белахь, بالله, АллахӀах а, واليوم الآخر, эхарт дийнах а. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. Цу муьрехь уьш юхабало сов хьакъ бу церан хилла болу майрой. وبعولتهن боху, أزواجهن боху ду. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. Цу муьрехь, яъни уьш битина болу мур буй, Ӏидда лардеш бу-кх уьш. Оцу муьрехь уьш юхабало сов хьакъ бу церан майрой. إن أرادوا إصلاحا, нагахь царна маслахьат дан лаахь. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Зударийн ю бакъонаш, царна тӀехь долу декхарш санна, диканца. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Зударийн ю шайн бакъонаш, зударийн ду шайн хьакъаш, царна тӀехь долу декхарш санна. وللرجال عليهن درجة. Амма майрой дарж лакхара бу царел. والله عزيز حكيم. АллахӀ нуьцкъала, хьикмате ву. Тафсир. والمطلقات الحرائر. Лай боцуш, битина болу маьрша зударий, ذوات الحيض, цӀано йоьхна болу. يجب أن ينتظرن دون نكاح بعد الطلاق. Битинчул тӀаьхьа маре ца боьлхуш хьоьжуш Ӏа декхарийлахь бу, مدة ثلاثة أطهار. Кхузза цӀанонан мур тӀехбаллалц, أو ثلاث حيضات, я кхузза цӀано йохар мур тӀехбаллалц, على سبيل العدة, Ӏидда лардеш. ХӀунда, Ӏидда хӀунда лардеш ду зударша, маре ца боьлхуш, битинчул тӀаьхьа сиха маре баха йиш йоцуш Ӏидда хӀунда лардеш ду? Дера ду, ليتأكدن, шеко а йоцуш билгалдалийтархьама, من فراغ الرحم, шайн кийра цӀена хилар, من الحمل, пхораллех, берах. ولا يجوز لهن تزوج رجل آخر, кхечу стаге маре баха йиш йолуш бац уьш, في أثناء هذه العدة, и Ӏидда лардечу юккъехь, и Ӏидда лардечу муьрехь, حتى تنتهي, и чекхдаллалц. ولا يحل لهن, иштта царна магийна дац, أن يخفين ما خلق الله في أرحامهن, АллахӀа шайн кийрошкахь кхоьллинарг хьулдан, من الحمل, берах хилар а, أو الحيض, цӀано йохар а. إن كانت المطلقات, нагахь санна и битина зударий белахь, مؤمنات حقا, баккъала а ийман диллина, بالله, АллахӀе а, واليوم الآخر, эхартдийне а. وأزواج المطلقات, и зударий битина болу церан майрой, أحق, массарел хьакъ бу, بمراجعتهن, и шаьш битина болу зударий юхабало, юха дӀабига, في العدة, Ӏидда лардечу муьрехь. وينبغي أن يكون ذلك, ткъа и зударий юхабигар хила дезаш ду, بقصد الإصلاح, дика маслахьат дан нигатца. وينبغي أن يكون ذلك, зуда юхаюьгуш елахь, юхайигар хила деза, بقصد الإصلاح والخير, диканиг а, маслахьатиг а дан нигат долуш. وليس بقصد الإضرار, зедар Ӏалашонца йигеш яц и юха, تعذيبا لهن, царна шен ницкъ ма-кхоччу таӀзар дан гӀерташ, بتطويل العدة, Ӏидда дахдарца. تعذيبا لهن, шен ницкъ ма-кхоччу царна таӀзар дан гӀерташ, царех шен дог Ӏабо гӀерташ, بتطويل العدة, церан Ӏидда дахдарца. وللنساء حقوق على الأزواج, зударийн хьакъаш ду майроша лардан дезаш, مثل التي عليهن, царна тӀехь декхарш ма-хиллара майройн, царна тӀехь хьакъаш ма-хиллара майройн, على الوجه المعروف, дикачу агӀор, дикачу кепара, шарӀо, хьекъало дика лоруш долчу кепара. وللرجال على النساء منزلة زائدة, ткъа стегарий цхьа дарж сов ду зударшна тӀехь, من حسن الصحبة, цундела хаза тӀекаре хила а беза уьш шайн зударшца, والعشرة بالمعروف, дика уьйр лелош хила а беза, والقوامة على البيت, цӀа лелор, цӀийнан тӀехь Ӏуьналла деш хила а беза, юха а цкъа эр ду вай. وللرجال على النساء منزلة زائدة. Зударшичул цхьа дарж лакхара ду стегарий. И хӀун ду хьуна аьлча, من حسن الصحبة, хаза тӀекаре хилар ду, والعشرة بالمعروف, дика уьйр лелор ду стегаршна тӀехь, والقوامة على البيت, цӀа леладар ду, цӀен тӀехь Ӏуьналла лелор ду. والله عزيز, АллахӀ нуьцкъала ву, له العزة القاهرة, цуьнан бу массо а хӀума кӀелдуьтуш ницкъ. حكيم, хьикмате ву иза, يضع كل شيء في موضعه المناسب, массо а хӀума ша дилла догӀу-догӀуче дуьллуш. 229-гӀа аят. الطلاق مرتان, зуда йитар шозза тар долуьйтуш ду бусалба дино. الطلاق مرتان, зуда йитар шозза тар долуьйтуш ду бусалба дино. فإمساك بمعروف, цул тӀаьхьа зуда я диканца шен долахь сацо еза цо шозза йитинчул тӀаьхьа, أو تسريح بإحسان, я паргӀат йита еза цо диканца. ولا يحل لكم, магийна дац шуна, أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا, шаьш царна еллачух цхьа а хӀума юха схьаэца, яъни битинчул тӀаьхьа. إلا أن يخافا, нагахь и шиъ а агӀо кхоьруш яцахь, ألا يقيما حدود الله, АллахӀан дозанаш цаьршинга лар ца даларах. فإن خفتم, нагахь шаьш кхоьруш делахь, ألا يقيما حدود الله, цаьршинга АллахӀан дозанаш ларлург ца хиларах, فلا جناح عليهما, ТӀаккха цаьршиннах къа хьарчар дац, فيما افتدت به, цу зудчо ша мехах йитийтарха. ТӀаккха къа хьарчар дац цаьршиннах, فيما افتدت به, тӀаккха оцу зудчо ша мехах йитийтарха. تلك حدود الله, ткъа уьш АллахӀан дозанаш ду, فلا تعتدوها, талха ма дойла аша уьш. ومن يتعد حدود الله, АллахӀан дозанаш талхораш, فأولئك هم الظالمون, зуламхой бу. Тафсир. الطلاق, зуда йитар, الذي تحصل به الرجعة, юхаяло йиш хуьлуш долу, مرتان, шиъ ду. Юхаяло йиш хуьлуш долу зуда йитар шиъ ду. واحدة بعد الأخرى, цкъа йитинчул тӀаьхьа юха а юьтуш. فحكم الله بعد كل طلقة, ткъа АллахӀан хьукма стага шен зуда хӀоразза йита маццаза юьту, هو إمساك المرأة بالمعروف, зуда шен долахь диканца латтор ду, وحسن العشرة, дика уьйр лелор ду цуьнца, بعد مراجعتها, ша и юхаялийначул тӀаьхьа. هو إمساك المرأة بالمعروف وحسن العشرة بعد مراجعتها. Зудчуьнца юкъаметтиг дика лело еза цо, уьйр дика лело еза цо, ша юхаялийначул тӀаьхьа. أو تخلية سبيلها, я и зуда паргӀат йита еза цо, مع حسن معاملتها, цуьнца юкъаметтиг хаза а лелош, بأداء حقوقها, оцу зудчун хьакъаш лардарца. وألا يذكرها مطلقها بسوء, йитина волчу стага цхьана а меттехь и вонца йийца а ца йоьдуш. ولا يحل لكم أيها الأزواج, хӀай майрой, зударий битина долу майрой, шуна мегаш дац шуна, أن تأخذوا شيئا مما أعطيتموهن, шаьш царна деллачух цхьа а хӀума схьаэца, من المهر, урдо а, ونحوه, иштта кхидерг а. إلا أن يخاف الزوجان, нагахь санна и майра зудий кхоьруш дацахь, ألا يقوما بالحقوق الزوجية, майрачун зудчун юкъахь лардан дезаш долу хьакъ шаьш хӀума кхочуш ца дарна. فحينئذ, нагахь санна иштта болу кхерам шаьшшинна хӀоттахь, يعرضان أمرهما على الأولياء, шайн верасашка дӀакховдор ду цаьршинна шаьшшинна гӀуллакх. فإن خاف الأولياء, ткъа цаьршинна верасашна, дехьара-сехьара агӀо болуш верасашна кхерам хӀоттахь, царна кхерам гучубалахь, عدم إقامة الزوجين, оцу стага а, зудчо а лардийр дац аьлла, حدود الله, АллахӀан дозанаш. فلا حرج على الزوجين, тӀаккха оцу майрачунна а, зудчунна а хир долуш къа дац хьуна, فيما تدفعه المرأة للزوج, оцу зудчо шен майрачунна цо делла долу хӀума юха дӀадаларха, مقابل طلاقها, цо ша юьтург. تلك الأحكام, ткъа и шуна дийцина долу хьукманаш, هي حدود الله, АллахӀан дозанаш ду, الفاصلة بين الحلال والحرام, хьанал-хьарам вовшийн къастош долу. فلا تتجاوزوها, цундела оцу дозанашла а тӀех ма дуьйлийла шу, ومن يتجاوز حدود الله تعالى, ткъа сийлахь везачу АллахӀан дозанашла а тӀех буьйлуш берш, فأولئك هم الظالمون أنفسهم, уьш шаьш шайна зуламе хилла нах бу, шаьш шайн догӀмашна зулам дина нах бу, بتعريضها, и шайн догӀмаш новкъа дагӀарца, لعذاب الله, АллахӀан Ӏазап хин долу. 230-гӀа аят. Шозза йита бакъо ю элира цо, الطلاق مرتان, стеган шен зуда шозза йита бакъо ю аьлла. КхидӀа боху цо, فإن طلقها, нагахь цо и шен зуда кхоалгӀа а йитахь, яъни шозза йитам ма йиш ю аьлла элира цо, цул тӀаьхьа шозза йитча схьаяло йиш ю элира цо цунна. فإن طلقها, нагахь цо и шен зуда кхоалгӀа а йитахь, فلا تحل له, хӀета цунна и схьаяло магош дац, цунна и хьанал хуьлуш яц, فلا تحل له من بعد, цул тӀаьхьа и цунна кхин хьанал хуьлуш яц, حتى تنكح زوجا غيره, кхечу стаге и маре яххалц. فإن طلقها, ткъа йигна волчу вукхо а и йитахь, فلا جناح عليهما, цаьршиннах хьаьрчаш къа дац, أن يتراجعا, и шиъ юха вовшах кхетарха, إن ظنا أن يقيما حدود الله, нагахь и шиъ АллахӀан дозанаш шаьшшинга лардалур ду аьлла хеташ делахь. وتلك حدود الله, иштта ду АллахӀан дозанаш, يبينها لقوم يعلمون, цо кхетадо-кх уьш хууш болчу нахана. Тафсир. فإن طلق الرجل زوجته الطلقة الثالثة, нагахь санна стага шен зуда кхоалгӀа а йитахь, فلا تحل له, кхидӀа цунна хьанал хуьлуш яц и, цунна мегаш хуьлуш яц иза, إلا إذا تزوجت رجلا غيره زواجا صحيحا. Кхечу стаге, бусулба дино ма-бохху, яха ма-езза и маре а яххалц, وجامعها فيه. И маре йигна волу стеган цуьнца ойхьаза гӀуллакх даллалц. ويكون الزواج عن رغبة, вукху стага и юьгучу хенахь баккъалла шена цунах зуда е Ӏалашо а йолуш, еза а езаш йигна хила езаш ю. لا بنية تحليل المرأة لزوجها الأول. Оцу зудчунна дуьххьарлерчу майрачунна хьанал ян нигат долуш йигна хила езаш яц цо иза. Йига а йигна, йита а йитина, вукхунга дӀаяхийта нигат долуш йигна хила езаш яц цо иза. فإن طلقها الزوج الآخر, ткъа и шолгӀа йигна волу майрачо и йитахь, أو مات عنها, я и буха а юьсуш цуьнан валар нислахь, وانقضت عدتها, майра велча, я ша йитича лардан дезаш долу Ӏиддан барам и ларбина а яьллехь, فلا إثم على المرأة وزوجها الأول, тӀаккха къахьаьрча дац хьуна оцу зудчух, цунна дуьххьарлера хилла волчу майрачух, أن يتزوجا, юханехьа цхьаьна кхетарх, بعقد جديد, керла мах бина, ومهر جديد, керла урдо а диллина. إن غلب على ظنهما, нагахь санна цаьршинна гуш делахь, хеташ делахь, أن يقيما أحكام الله, шаьш хӀума АллахӀан хьукманаш лардийр ду аьлла, التي شرعها للزوجين, АллахӀа ларде аьлла билгалдаьхна долу майрачунний, зудчунний. وتلك أحكام الله المحددة, ткъа уьш ша АллахӀа билгалдаьхна хьукманаш ду, يبينها, цо уьш кхетадо, لقوم يعلمون أحكامه وحدوده, шен хьукманаш а, шен дозанаш а довзуш болчу нахана, لأنهم المنتفعون به, хӀунда аьлча уьш бен бац царех пайда оьцуш берш, хууш берш бен бац царех пайда оьцуш берш. وتلك أحكام الله المحددة, ткъа уьш АллахӀа билгалдаьхна хьукманаш ду, يبينها, цо уьш кхетадо, لقوم يعلمون, хууш болчу нахана, أحكامه, шен хьукманаш а, وحدوده, шен дозанаш а, لأنهم المنتفعون بها, хӀунда аьлча царех пайда оьцуш берш уьш бен бац. 231-гӀа аят. وإذا طلقتم النساء, нагахь аша шайн зударий битинехь, فبلغن أجلهن, ткъа цара шаьш ларъян хьакъ йолу хан ларйинехь, шайн Ӏидда лардинехь, فأمسكوهن بمعروف, я шайн долахь совцабе уьш кхетамечу бехкамашца, أو سرحوهن بمعروف, я паргӀат бита уьш кхетамечу бехкамашца. ولا تمسكوهن, амма сеца ма белаш уьш, ضرارا, царна зедархьама, لتعتدوا, магийначу дозанал тӀехдуьйлуш. ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه, ткъа иза лелийначо ша шена зулам дина. ولا تتخذوا بآيات الله هزوا, АллахӀан аятех а ма кхардалаш. واذكروا نعمة الله عليكم, дага а даийта шайна АллахӀа шайна делла долу ниӀмат а, وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة, иштта цо шайга доссийна долу жайна а, хьикмат а. واذكروا, дага а даийта шайна, نعمة الله عليكم, АллахӀа шайна делла ниӀмат а, وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة, иштта цо шайга доссийна жайна а, хьикмат а. يعظكم به, цуьнца шуна хьехам беш. Шуьга даийтина цо жайна, хьикмат, يعظكم به, цуьнца шуна хьехам беш. واتقوا الله, АллахӀах кхера, واعلموا أن الله بكل شيء عليم, АллахӀ массо а хӀума хууш вуйла а хаа. Тафсир. وإذا طلقتم النساء, ткъа шаьш зударий битича, فقاربن انتهاء عدتهن, шаьш маре ца боьлхуш, ларъян декхарийлахь болуш йолу хан церан чекхъяла герга а яхнехь, وإذا طلقتم النساء, аша зударий битинехь, فقاربن انتهاء عدتهن, церан Ӏидда чекхдала герга а дахнехь, فراجعوهن, уьш шайна юхабало йиш йолуш ду шу. ونيتكم القيام بحقوقهن, шун ният хила деза, церан хьакъаш лардийр ду аьлла, على الوجه المستحسن شرعا وعرفا, Ӏадатехь, шарӀехь къобалдинчу кепара, дика леринчу кепара. Я иштта юхабалабе уьш, церан хьакъаш лардан нигат долуш, أو اتركوهن, я Ӏадбита уьш, حتى تنقضي عدتهن, церан Ӏидда чекхдаллалц. واحذروا أن تكون مراجعتهن, юхаберзийна хиларх ларлолаш, بقصد الإضرار بهن, царна зе дар нигат царний, لأجل الاعتداء على حقوقهن, церан хьакъаш талхорхьама, лар ца дархьама. ومن يفعل ذلك, ткъа и тайпа хӀума нагахь цхьамма дахь, فقد ظلم نفسه, цо шена зулам дина, باستحقاقه العقوبة, цунна Ӏазап хьакъ хиларца. ولا تتخذوا آيات الله وأحكامه لعبا ولهوا. АллахӀан аяташца ловза а ма ловза, бегаш а ма бе. ولا تتخذوا آيات الله وأحكامه لعبا ولهوا. АллахӀан аяташца, хьукманашца ловза а ма ловза, бегаш а ма бе. واذكروا نعمة الله عليكم بالإسلام. Ислам дин даийтарца АллахӀа шайна делла хилла долу ниӀмат дага даийта, وتفصيل الأحكام, иштта аша лело дезаш долу хьукманаш шайна кхетадарца цо шайна дина дика а дага даийта. واذكروا ما أنزل الله عليكم من القرآن والسنة, иштта дага даийта АллахӀа шайга доссийна Къуръан, суннат. واشكروا له سبحانه, сийлахьчу АллахӀана шукур де, على هذه النعم الجليلة, оцу ладамечу ниӀматашна, оцу даккхийчу ниӀматашна. يذكركم الله بهذا, АллахӀа и дерг шуна дагадоуьйтуш ду, ويخوفكم, кхерам а бу цо шуна тосуш берг, من المخالفة, шу Ӏеса ца довлийта оцу ахькамашна. فخافوا الله, цундела Аллахьах кхера, وراقبوه, ларло цунах. واعلموا, хаа а хаа, أن الله عليم, Аллахь хууш хилар, بكل شيء, массо а хӀума, لا يخفى عليه شيء, цхьа а хӀума шена къайла доцуш. وسيجازي كلا بما يستحق, иштта хаа а хаа, цо хӀоранна хьакъ болу бекхам бийр болуш буй. 232-гӀа аят. وإذا طلقتم النساء, нагахь аша шайн зударий битинехь, فبلغن أجلهن, ткъа цара шаьш ларъян хьакъ йолу хан ларйинехь, فلا تعضلوهن, дуьхьало ма елаш царна, أن ينكحن أزواجهن, юха маре дӀабаха шайн хьалха хилла болчу майрошка. إذا تراضوا بينهم بالمعروف, нагахь церан барт хиллехь, шайна юккъехь кхетамечу бехкамашца. ذلك يوعظ به, иштта бу хьехам. من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر, шуна юкъара Аллахьах, эхарт дийнах тешаш волчун. ذلكم أزكى لكم وأطهر, иштта гӀолехь а, тӀех цӀена а хир ду шуна. والله يعلم, Аллахьан хаьа, وأنتم لا تعلمون, шуна ца хаьа. Тафсир. وإذا طلقتم نساءكم دون الثلاث, нагахь санна аша шайн зударий битинехь, кханнал кӀеззиг, яъни кхузза йитина яц, я цкъа йитина, я шозза йитина. وإذا طلقتم نساءكم, нагахь аша шайн зударий битинехь, دون الثلاث, кхузза битина а боцуш, яъни цкъа я шозза. وانتهت عدتهن, церан Ӏидда чекхдаьллехь, من غير مراجعة لهن, аша уьш юхабалийна а боцуш. فلا تضيقوا أيها الأولياء, хӀай оцу зудчун верасаш, аша новкъарло ма елаш, гатто ма елаш, дуьхьало ма елаш, على المطلقات, оцу битина болчу зударшна, بمنعهن من العودة إلى أزواجهن, шаьш битина болу оцу шайн майрошка юха ца бохуьйтуш. إذا أردن ذلك, нагахь царна лаахь. وحدث التراضي شرعا وعرفا, Ӏадаца, шарӀаца уьш вовшийн резий хилахь. ذلك يوعظ به, иза беш хьехам бу шуна, من كان منكم صادق الإيمان, шуна юккъера доггах ийман диллина волчунна, بالله, Аллахье, واليوم الآخر, эхарт дийне а. إن ترك العضل, и зударий юха ца беттар, и зударий дӀа ца бохуьйтуш сета ца бар, وتمكين الأزواج, церан хьалха хилла болчу майрошна аьтто битар, من نكاح زوجاتهم, шайн хилла болу зударий юха дӀабига, أكثر نماء وطهارة لأعراضكم. Кхиарна а, шу сийнаш дуй, уьш а цӀена латтарна а дика ду. Хьажал, إن ترك العضل, шайн хилла болу майрошка дӀа ца бохуьйтуш зударий сета ца бар, وتمكين الأزواج, церан майрошна аьтто битар, من نكاح زوجاتهم, шайн зударий дӀабига, أكثر نماء, кхиарна а дика ду, وطهارة لأعراضكم, шу сийнаш цӀена латтарна а дика ду. وأعظم منفعة, пайда боккха болуш ду, وثوابا لكم, шун мела болуш ду. والله يعلم ما فيه صلاحكم, Аллахьан дика хаьа, шун дика дерг хӀун ду, шун пайдехь дерг хӀун ду. وأنتم لا تعلمون ذلك, ткъа шуна ца хаьа и. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.